Ezame nasionál trimestre dahuluk hahú ona territorialmente, inklui iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Ohin APV 23 Online News observa direta lala'ok ezame iha Eskola Bázika Sentrál Públika Banaef Manat, iha suku Usitasai, sub-rejiaun Oesilo. Hafoin observa liu tiha minutu balun no halo konsultasaun ho koordenadór EBC, Augusto Pacheco, rekolla informasaun hirak hanesan hateten. Agradese ba ita-boot sira-nia husu informasaun kona-ba ami-nia situasaun, ami-nia kondisaun eskola nian. Ha'u hakarak informa ou relata kona-ba situasaun ami-nia eskola nian, liuliu em relação ho ezame ne'e. Ezame ne'e ami hala'o duni tuir kalendáriu, mas ami hala'o ba dixiplina ne'ebé maka durante ne'e profesór iha para hanorin. Dixiplina ne'ebé maka durante ne'e profesór la iha atu hanorin, ne'e ami la hala'o. Dixiplina be ami fó ezame maka dixiplina haat, ba terseiru siklu ne'e haat, ida maka língua portugeza, depois istória, jeografia, relijiaun morál, ho inglés, língua inglés. Nia mós informa katak, liuliu relasiona ho ezame, hala'o duni kalendáriu, mas hala'o ba dixiplina ne'ebé iha para hanorin. La iha ne'e la halo. Hatán kona-ba tanbasá la halo matéria balun, koordenadór ne'e kontinua esplika katak. Ida-ne'e mak ami bele relata, ami só hanorin ba fó de'it ezame ba inglés, língua inglés, portugeza, istória, jeografia, ingleza, ho relijiaun morál. Iha sorin seluk, dixiplina nasionál tolu mak la fó, hanesan matemátika, siénsia fíziku naturais no dalen Tetun, tanba de'it nia mestre responsavel ba matéria refere, mestre kontratadu, ne'e ninia estatutu hapara ona husi autoridade. Koordenadór ne'e mós hateten nia rasik labele prepara matéria ezame seluk ba alunu la tuir nia matéria. APV 23 Online News mós hasoru inan-aman no husu sira-nia esklaresimentu tuir informasaun oinsá sira-nia haree durante fulan tolu ikus. Kalu li'an akan li ezame, li ina ko ezame ke satu, nanti ke dua, ke tiga, on le li'an akan hinan, nabe hai amnasit nabi skol SMP no toko, hai mtom. Hai tobe SM saan, ai hi plente SM saan. No hi plenet na ko mata na SM saan. Saan mi puen man kulun oko-oko li'an an monon. Oko timi teben fan mak an hesken hinan fa. Tuir sira-nia haree desde Janeiru até agora Marsu, dadeer labarik sira mai hotu, maibé na realidade mestre sira mak la iha. Nune'e mós tuir estudante terseiru siklu iha EBC Públika Banaef Manat, konfesa katak nia sente triste tanba ezame ne'e iha matéria nasionál tolu mak sira labele partisipa. Hanesan matemátika, dalen Tetun no siénsia fíziku naturais. Tanba profesores la tama no la prepara matéria. Tanba profesores ne'ebé hanorin matéria ne'e mós profesores kontratadus. Lima mak tama, neen la tama. Língua portugeza, segundu, istória, terseiru, relijiaun, kuarta, CBTM, kintu, língua ingleza. Ne'e mak ita foin asiste liu ba kondisaun ezame nasionál trimestre primeiru, direta husi Eskola Bázika Sentrál Públika Banaef Manat. To'o notísia ne'e hatún APV 23 Online News seidauk halo konfirmasaun ho parte autoridade RAEOA no Diresaun Rejionál Edukasaun, hodi klarifika kona-ba matéria nasionál tolu ne'ebé la iha ba EBC Públika Banaef Manat. Apolinário Kevin, José Tefa, Sebastiana Pereira, ba APV 23 Online News. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.